ییٚلہِ پانہٕ خلیفہٕ بنیو، سُے خلافتس پٮ۪ٹھ پانہٕ کھڑا اوس۔ حکومت ان کے ہاتھ میں، خلافت کی باگ ڈور ان کے ہاتھ میں، قیادت ان کے ہاتھ میں، بیت المال ان کے ہاتھ میں، ہاں، پوری مملکت اسلامیہ ان کے ہاتھ میں۔ حضرت علی ہیوکا پننہِ گھر واجہِ باغ فدک دیاونٲوِتھ؟ Affan yo Hussein, Affan yo Hussein. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یِتھ کٔنۍ زَن أزکِس یَتھ درسَس منٛز کینٛہہ چیٖز یِم أسۍ باغہِ فدکَس مُتعلِق عرض کرو، ولی گۄڈٕنیتھ باغہِ فدکَس کُن گژھنہٕ برونٛٹھ یَتھ چیٖزَس پٮ۪ٹھ تھاوو اکھ دِقت، اکھ نظر کرو یَتھ چیٖزَس پٮ۪ٹھ کہِ پروردگار عالمن چھُ قرآنس منٛز کانٛہہ تہِ احکام یُس تٔمۍ قرآنس منٛز ووٚن، کانٛہہ تہِ حُکم یُس تٔمۍ قرآنس منٛز دیُت، سُہ حُکم کوٚر تعمیٖل گۄڈٕ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمو، اَمہِ پتہٕ واتنوو تِمو پننِس اُمتس تامتھ۔ چاہے نمازِ ہُنٛد، روزُک، حجُک، خُمسُک، زکوٰۃ وغیرہ، پرٛٮ۪تھ اکھ احکام الٰہی یتھ زن قرآنس منٛز ذکر آیہِ، تمِچ تعمیٖل، تمِچ یعنی سُہ انجام دِژ گۄڈٕ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمو، اَمہِ پتہٕ واتنوو تِمو لُکن تام۔ أسۍ کرو نہٕ پٔتمٮ۪ن، یعنی پتھ کُنتھ یِم پیغمبر گُزرے، أسۍ کرو نہٕ 123,999 پیغمبرن ہٕنٛز ذکر یتھ منٛز کِہینۍ کہِ تِمن نِش ٲسا ارث کِنہٕ نہٕ، تِمو دِژا وراثت پننٮ۪ن فرزنٛدانن کِنہٕ نہٕ، سُہ کرو نہٕ أسۍ ذکر کِہینۍ۔ اگر تتھ کُنتھ گژھو، تیٚلہِ چھِ حدیث ہا اسہِ نِش امِکۍ میلان۔ ولی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمس پٮ۪ٹھ ییٚلہِ قرآن نٲزِل گژھان اوس، اتھ منٛز اگر کانٛہہ احکام الٰہی اوس، گۄڈٕنیتھ اوس پیغمبر اکرم پانہٕ انجام دِوان، امہِ پتہٕ اوس یہِ لُکن تامتھ واتناوان۔ قرآنس منٛز چھِ اسہِ بارہا یِوان کہِ تۄہہِ نِش چھِ وراثت تُہنٛدٮ۪ن فرزندانن ہٕنٛز۔ ییٚمہِ وراثتُک حُکم، اَمہِ وراثتُک احکام چھِ اسہِ بارہا قرآنس منٛز یِوان۔ أکِس عام انسان سٕنٛز عقل مانیٛا اتھ کتھِ کہِ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ونہِ، میون حق واتہِ نہٕ میانٮ۪ن فرزندن کِہینۍ، ولے باقین ہُنٛد حق واتہِ باقین فرزندن؟ مثلاً، عقل چھنہٕ اتھ کتھِ قبول کرن لایق کِہینۍ تہِ نہٕ۔ اتھ کتھِ چھنہٕ عقل مانٲنی کہِ پیغمبر ونہِ، میون حق واتہِ نہٕ میانٮ۪ن فرزندن کِہینۍ تہِ نہٕ تہٕ باقین ہُنٛد حق واتہِ نہٕ۔ بلکہِ پیغمبر چھُ خود پانہٕ گۄڈٕ عمل کران یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ، امہِ پتہٕ چھُ باقین کُنتھ یہِ کتھ واتناوان۔ أسۍ کرو نہٕ باقین، یعنی پتھ کُنتھ یِم 123,999 پیغمبر گُزرے، أسۍ کرو نہٕ تِمن ہٕنٛز کتھ کہِ تِمو کِتھ کٔنۍ دیُت پنُن حق۔ اگر تتھ کُنتھ گژھو، تیٚلہِ چھِ اسہِ نِش رِوایت ہا میلان، ییٚمہِ سۭتۍ اسہِ فکرِ تران چھِ کہِ حق چھُ یِوان پیغمبر سُنٛد تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن اولادن، تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن اہل بیتن دِنہٕ۔ وۄنۍ چھِ ییٚتنَس بیاکھ اکھ چیٖز، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمو یُتھُے یہِ فدک، باغ فدک فتح کوٚر، امہِ پتہٕ تُل یہِ، یہِ دیُت یِمو حضرت زہرا سلام اللہ علیہس۔ اتس گٔے آیات اکھ نٲزِل، ییٚمہِ آیات پتہٕ یہِ پیغمبرن حضرت زہراہس ہدیہِ کوٚر۔ ییٚتنَس چھُ بیاکھ اکھ چیٖز، وۄنۍ چھِ اسہِ سٲنۍ اہل تسنن حضرات چھِ ونان کہِ یُس ہسا یہِ میراث چھُ آسان، یہِ نسا چھُنہٕ واتان أمۍ سٕنٛدِس اولادس کِہینۍ۔ یہِ چھُ اہل تسنن ہُنٛد نظریہ۔ ییٚتنَس چھُ بیاکھ اکھ چیٖز اسہِ نظرِ تل تھاوُن۔ مثلاً، اگر مےٚ نِش اکھ چیٖز چھُ، یہِ چیٖز تُل مےٚ، یہِ دیُت مےٚ پننِس فرزندس گفٹ، تحفہٕ دیُتُم، ہدیہِ دیُتُم پننِس فرزندس۔ یُس یہِ ہدیہِ مےٚ أمِس فرزندس پننِس دیُت، یُس یہِ ہدیہِ مےٚ أمِس بٲیِس پننہِ دیُت، یُس مےٚ ہدیہِ أمِس دوستس پننہِ دیُت، یہِ چھُنہٕ یِوان ارثس منٛز مُجرا کِہینۍ تہِ نہٕ۔ حضرت پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمو تُل یہِ ہدیہِ، تُل یہِ باغ فدک، یہِ کوٚرُکھ حوالہٕ حضرت زہرا سلام اللہ علیہس۔ گوٚو، یہِ چھُ أتی گۄڈٕنیتھٕے جدا گژھان امہِ نِش، یہِ چھُ گۄڈٕنیتھٕے ارثہٕ نِش جدا گژھان۔ یعنی اگر أسۍ وۄنۍ امہِ نظریہ سان تہِ وٕچھو کہِ پیغمبر سُنٛد ارث چھُنہٕ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن اہل بیتن واتان کِہینۍ تہِ نہٕ، اَتنَس تہِ چھُ یہِ ارثہٕ نِش خٲرج گژھان۔ باغ فدک چھُ اَتنَس تہِ بَنان حق حضرت زہرا سلام اللہ علیہس۔ وۄنۍ چھِ ییٚتنَس اکھ سوال وۄتھان، یُس زَن حدوداً سارنٕے، ہم علماء کران چھِ، ہم فقہا کران چھِ، ہم جوان کران چھِ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ کران چھِ یہِ سوال کہِ اگر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سُنٛد یہِ حق حضرت زہرا سلام اللہ علیہَس تام ووت، أمِس آو یہِ حق نِنہٕ، حضرت امیر المؤمنین علی علیہ السلام یُتھُے خلیفہٕ بنے، یِمو کیٛازِ نیوٗ نہٕ یہِ پنُن حق واپس؟ یِم ہٮ۪کہٕ ہن نہ اَمہِ ساتہٕ پنُن یہِ حق واپس نِتھ؟ یِم ہٮ۪کہٕ ہن نہ اَمہِ ساتہٕ پنُن یہِ حق واپس رٔٹِتھ، اگر چھِ یِم پانہٕ خلیفہٕ بنے؟ اتھ خٲطرٕ ہٮ۪کو أسۍ زٕ دٔلیٖل دِتھ، زٕ کتھٕ ؤنِتھ۔ گۄڈٕنِچ کتھ، حضرت امیر المؤمنین علیہ السلام پانہٕ ارشاد فرماوان کہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ ہا یہِ پنُن حق واپس رٔٹِتھ، مگر روٚٹُم نہٕ کِہینۍ۔ امہِ موٗجوٗبن، تاکہِ لُکھ گژھنم نہٕ یہِ ونٕنۍ کہِ أمۍ ہسا روٚٹ امہِ موٗجوٗبن خلافت، أمۍ رٔٹ امہِ موٗجوٗبن یہِ حکوٗمت، تاکہِ یہِ رٹہِ حضرت زہرا سُنٛد یہِ باغ فدک واپس۔ یا لُکھ گژھن نہٕ یہِ وَنُن کہِ یہِ بَنیو غاصبِ حکوٗمت۔ کیٛازِ؟ مےٚ ووٚن اَکہِ لَٹہِ آیہِ مےٚ نِش کینٛہہ شخصیات، یِمو ووٚن مےٚ، "ژٕ کَر نہ سا یَتَس جماعت، اَسہِ خٲطرٕ کَرُن اِمام اَکھ مُقرر، یُس اَسہِ تراویح جماعت پَرنایہِ، مُستحب نماز جماعت پَرنایہِ۔" امیر المؤمنین علیہ السلام یِمَن واپس حُکُم دِوان کہِ خاموش، خبردار، میٛٲنِس حکوٗمتَس منٛز گژھِ نہٕ مُستحب نماز یِنہِ جماعت سان پَرنہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدِ زمانہٕ آیہِ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ مُستحب نماز جماعت سان پرناونہٕ، لہٰذا میٛٲنِس حکوٗمتس منٛز تہِ گژھِ نہٕ زٕہٕنۍ تہِ مُستحب نماز جماعت سان پرناونہٕ یِنۍ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ دَپان، اَمہِ پتہٕ یُتھُے امیر المؤمنین علیہ السلام گرٕ درٛاے، پٔتۍ کِنۍ کوٚر یِمو اِمام اکھ کھڑا، یِمو لوگ جماعت پرناوٕنۍ تراویح، یِمو لٲج مُستحب نماز جماعت پرناونہِ۔ امیر المؤمنین یُتھُے خبر وٲژ، أمۍ سوٗز امام حسن علیہ السلام، یِمن ؤنِو، یہِ کٔرِو بنٛد، میٛٲنِس حکوٗمتس منٛز چھِنہٕ یہِ اجازت أسۍ ہٮ۪کو مُستحب نماز، کیٛازِ پیغمبر اگر پوٚر کِہیٖنۍ تہِ نہٕ، أسۍ تہِ ہٮ۪کو نہٕ پٔرِتھ۔ اگرچہِ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وۄنۍ یہِ پتہٕ کھڑا کوٚرمُت اوس، أسۍ ہٮ۪کو مُستحب نماز جماعت سان پرنٲوِتھ، ولی امیر المؤمنین علیہ السلامن کرنوو بنٛد۔ تہٕ امہِ وقتہٕ کیو یِمو لُکو تُل، "واے مصیبتا، واے مصیبتا، امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام چھِ امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سٕنٛدِس سُنتس بنٛد کران۔" امی موٗجوٗبن کوٚر امیر المؤمنین علیہ السلامن سکوٗت کہِ لُکھ گژھن نہٕ ونٕنۍ، "امیر المؤمنین علیہ السلام بنیو غاصبِ حق، امیر المؤمنین علیہ السلام بنیو غاصبِ حکوٗمت، أمۍ رٔٹ امہِ موٗجوٗبن حکوٗمت تاکہِ یہِ رٹہِ ہُہ حق واپس۔" یہِ کتھ گژھِ نہٕ وۄتھٕنۍ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ امہِ موٗجوٗبن کوٚر نہٕ امیر المؤمنین علیہ السلامن باغ فدک واپس کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ دوٚیِم چیٖز، حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلامس آو سوال پرٛژھنہٕ، یا امام علیہ السلام، اگر باغ فدک حق اوس حضرت زہرا تہٕ تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن اولادن ہُنٛد، کیٛازِ ییٚلہِ امیر المؤمنین خلیفہ بنیو، یِمو کیٛازِ نیوٗ نہٕ واپس؟ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کوٗتاہ خۄشوُن جواب یِمن واپس دِوان، دپان چھُکھ، أسۍ اہل بیت چھِ اولیاء اللہ، اسہِ اگر کانٛہہ حق نِیہِ، تمیُک فٲصلہٕ چھُ خداے کرن وول، أسۍ چھِنہٕ تمیُک فٲصلہٕ کران کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ ولی اگر لُکن کانٛہہ حق نِیہِ، أسۍ چھِ تتھ خٲطرٕ وۄتھان، تتھ خٲطرٕ پنُن جان دِوان، مگر لُکن ہُنٛد، مومنہٕ سُنٛد حق تٔمِس واپس ادا دیاوناوان، واپس تٔمِس کرناوان۔ ولی سون حق اگر کانٛہہ نِیہِ، أسۍ چھِنہٕ پننہِ حقہٕ موٗجوٗب تھوٚد وۄتھان، اگر خبر کوٗتاہ تہِ جنگ گژھِ، خبر کۭتیاہ تہِ جہاد آسن چلان، یاد گژھِ تھاوُن، تتھ جہادس منٛز چھِنہٕ اسہِ اکھ رژھ تہِ آسان یُس اسہِ پننہِ حقہٕ خٲطرٕ لڑان چھُ آسان۔ تہٕ فرماو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کہِ سانہِ حقُک فٲصلہٕ چھُ خداے کرن وول تہٕ مؤمنن ہٕنٛدِ حقُک فٲصلہٕ چھِ أسۍ کران، یعنی أسۍ چھِ مؤمنن ہٕنٛدِ حق خٲطرٕ لڑان۔ یہِ چھُ اکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ دٔلیٖل، ییٚمہِ سۭتۍ اسہِ فِکرِ تران چھُ، کیٛازِ نیوٗ نہٕ، کیٛازِ روٚٹ نہٕ امام علی علیہ السلامن حکوٗمت رٹنہٕ پتہٕ تہِ یہِ پنُن باغ فدک واپس کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.